Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm oei đei pŭ iŏk minh tơdrong ơh sơngon ayơ 'noh ưh? 'Noh kư̆m phŏ tơdrong jĭ jăn, 'noh kư̆m dôm tơdrong ơh sơngon lăm jơhngơ̆m, 'noh tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t păng hli tơrơ đei pŭ trăp tơ hơngiĕng buăl rim năr. Buăl đei adrin, đei tơblah, mă lei dôm tơdrong adrin nhen thoi pơm kơ buăl rai pă kĕ. Buăl ưh pă hơmĕng păng jet kơdih: Lei hăm đei minh tơdrong mơsêh ayơ gô truh kơ inh ưh? Nơ̆r tơl 'noh đei, tơdrong pơklaih truh đơ̆ng minh wơ̆t pel tơdar đơ̆ng Kră Yang, lăp kăl kơ buăl lui ngeh tơpă tơ anih Kră Yang. Năr 'nâu, năr mă 8 khei 4, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jonathan Santiago hăm kơ̆l bai: Lăp pel 'bơm Kră Yang đĕch. Lăm Markôs chăl 5 trong 25 truh 28, lu bơ̆n đei kơtơ̆ng hơmon gah minh 'nu bơngai drŏ kăn đei pơklaih yua kơ đon lui. Lăm ei đei minh 'nu bơngai drŏ kăn, sư jĭ tuh pham ling lang đei 12 sơnăm bơih. Đei lơ 'bok pơgang ming ră, sư pơhuach đĭ jên mŭk tơmam sư ră. Mă lei jĭ sư 'nhŏ kơ klaih 'biơ̆, rai đunh rai dêh. Sư kơtơ̆ng ang Yêsu gơh pơklaih, na sư hơdai năm păng đe kiơ̆ đơ̆ng rŏng Yêsu. Na duch ei tơchĕng kơdih khan: Dah inh pel pôm ao Sư đĕch inh klaih mơ̆n. Athei pơlong tơchĕng lăng, lu bơ̆n lăp đei bơlŏ dah jĭ hơlŏng dôm năr đĕch 'noh kư̆m đei gleh lap bơih. Lei na bơngai drŏ kăn 'nâu đei arih lăm jĭ jăn ling lang đei 12 sơnăm. Tơdrong jĭ jăn pơm pơhach jơhngơ̆m pran, pơm kơ kon bơngai ưh kơ lăp rơdu rơmơ̆n gah sĕch akar đĕch, mă truh tơ jơhngơ̆m kư̆m bơ̆l hăl, ưh pă hơmĕng. Hloh kơ noh, jên tơmam hơmet tơdrong jĭ 'noh măk dêh. Duch ei đei pơhuach đĭ jên mŭk tơmam, mă lei oei ưh kơ 'bôh tơdrong hơmĕng ayơ. Na sư kơtơ̆ng pơma roi gah Kră Yang Yêsu. Sư kơtơ̆ng ang Yêsu gơh pơklaih lơ bơngai jĭ jăn, khan dôm lu bơngai bu đei Kră Yang pel truh đĭ đăng đei sơng iŏk tơdrong pơklaih. Lăm jơhngơ̆m duch ei thar đei hloi minh tơdrong hơmĕng. Yêsu năm jăp jang kơ dêh Galilê, bơtho đe tơ lăm hnam akŭm đe Juđê, gah Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei wă pơgơ̆r bơ̆n, păng Sư pơklaih rah dôm tơdrong jĭ jăn kon pơlei pơla pơmat tat. Mathêu chăl 4 trong 23. Kơplah kơtơ̆ng dôm lu nơ̆r 'nâu, hơbŏ lăng tơdrong lui ngeh đơ̆ng duch âu đei kơjăp, trŏ kơ dôm lu nơ̆r 'noh kư̆m đei tơiung inh. Kơplah inh băt kơ inh đei tơdrong jĭ ưh kơ gơh hơmet lăm sơnăm 1989, inh lui khan lăp kăl minh tơdrong pel tơdar đơ̆ng Kră Yang kư̆m tôm wă tơplih tơdrong đơ̆ng inh, chĕp ba tơdrong hơmĕng păng pơklaih akâu jăn oei jĭ rơdu. Mă khan đei đon lui, tơdrong jĭ jăn oei pơm kơ lu bơ̆n hli tơrơ. Dôm tơdrong tơchĕng ưh kơ 'lơ̆ng ưh kơ đei pơdơh pơwang đon tơchĕng inh lăm dôm lu khei năr pơjăng hăm tơdrong jĭ jăn. Yua kơ liơ tơdrong kơnê̆ krưp 'nâu đei truh hăm inh? Tơdrong hơmet jĭ jăn dêh, pơm liơ inh gơh đei pran? Kră Yang tơpă hăm đei pơklaih kơ inh ưh? Inh hli tơtăm khan lu tơdrong tơ'bôh lăm pham inh gô ưh kơ hơnơ̆ng. Mă lei tơluch tôm tơdrong oei 'lơ̆ng. Inh hli tơrơ khan sŏk inh gô hơlŭng đĭ. Mă lei sŏk oei chăt dơ̆ng. Inh lui ngeh khan bơngai drŏ kăn sơ̆ noh kư̆m đei dôm tơdrong hli tơrơ đơ̆ng kơdih sư. Mă lei minh tơdrong pel đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu kư̆m tôm wă chŭt đĭ tôm tơdrong. Ih 'nĕ kơ hli, ih kư̆ kơ lui đĕch. Markôs chăl 5 trong 36. Rim năr inh krao khan. Kơkuh kơ 'Bă, apinh Ih pel truh tơ kon năr 'nâu. Păng inh lui ngeh khan Sư oei chang gô wă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r apinh đơ̆ng inh. Inh krao apinh bơih Kră Yang, Sư tơl bơih nơ̆r inh, Sư pơklaih inh đơ̆ng tơdrong hli hlơt. Hơri sô 34 trong 4. Lu bơ̆n kăl kơ pơm liơ wă kơ mơn hlôi đei pel hlĭch chrơp 'noh? 'Noh bơih đon lui, bơngai drŏ kăn jĭ tuh pham đei tơchĕng. Dah inh pel pôm ao Sư đĕch, inh klaih mơ̆n. Sư lui ngeh tơpă khan lăp pel 'bơm ao Kră Yang Yêsu, sư gô đei tơdrong pơklaih. Păng Kră Yang Yêsu đei tơl tơwih đon lui đơ̆ng sư. Lăm kơplah 'noh, duch ei yak năm hăm minh akâu jăn klaih 'lơ̆ng. Kră Yang kư̆m đei pel truh tơ inh, păng akâu jăn inh kư̆m đei pơklaih hloi kơplah 'noh. Buăl hăm kăl kơ đei Tơ'ngla pơgơ̆r pel lăm năr 'nâu hloi ưh? Athei tơlĕch nơ̆r apinh Kră Yang khan: Kơkuh kơ 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang Yêsu, kon kăl kơ đei Ih pel truh. Athei lui kơnang păng jơhngơ̆m lui kơjăp khan Sư gô pel truh tơ buăl, iŏk đĭ tơdrong hli tơrơ, ba ăn kơ buăl tơdrong pơklaih păng hiôk hian tôm tơdrong. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, Ih băt hơđăl tôm tơdrong jĭ jăn, tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, păng tôm tơdrong pŭ trăp mă kon oei pŭ. Apinh Ih pel truh tơ kon dang ei hloi. Apinh iŏk đĭ dôm tơdrong hli tơrơ, ăn kơ kon tơdrong hiôk hian tơpă lăm Ih. Apinh Ih dan ti pơklaih akâu jăn rơdu tơrăn, tơplih ming 'nao bơhngol gleh lap, păng ba ăn tơdrong hơmĕng kơ bơngai bu oei rơdu. Kon lui ngeh khan lăp minh tơdrong pel đơ̆ng Ih, chăl arih kon gô tơplih hloi. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Athei chĕp dôm tơdrong jĭ jăn, dôm tơdrong ơh sơngon đơ̆ng buăl truh tơ 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang Yêsu năr 'nâu hloi. Sư oei dơ̆ng 'bơ̆t dŏ păng chang gô buăl. Kră Yang kơ lu bơ̆n ưh kơ lăp pơklaih gah sĕch akar đĕch, mă kư̆m pơklaih hloi bơhngol. Hăm đon lui hmă đĕch, đĭ jơhngơ̆m tơ anih Kră Yang. Lui khan tơdrong pel truh đơ̆ng Kră Yang gơh pơm rơngơp đĭ dôm tơdrong ơh sơngon jrŭ să hloh, păng tơplih tôm tơdrong jĭ jăn jing tơdrong hiôk hian tơpă. Sư mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r krao apinh đơ̆ng buăl, Sư 'bôh dôm đak măt lĕch ro, păng Sư gô pel truh tơ buăl dang ei hloi. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.